Nĩ mũseo. Mwĩaĩ nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩaĩ nĩ mũseo. Twĩna ũtanu mũnene mũno, so, wa kũvika kũno kwa Marilyn. Nĩ ĩtukũ tweteele matukũ maingĩ mũno. Na kũvika so, twĩe Ngai nĩ mũvea nĩ kwondũ wa kũtũnenga kũvika vandũnĩ vaa. So, ithyĩ twĩtawa Great Sisters, eh? Yeah. Super Sisters. Not Great. Super, great. Great. Right? Yeah. So, twĩtawa ngondũ kwaitũ. Yeah, we have a name. Amen. Our name is Great Sisters. Marilyn nĩ mwa witũ. So, nĩenda twĩke introduction, eh? And then tũkwenda kuma vu. Nyie nĩtawa Diana Nduku wa Mumbo. Numĩte Kitui Central, vana vetawa Ĩthokwe. Nĩ mwalimũ. Nĩsomethasya vana vetawa Katulani Sub County. Nĩsomethasya biology na agriculture. Asante. Makofi! Mwĩaĩ nĩ mũseo. Amen. Mavinda onthe. Mwĩaĩ nĩ mũseo. Marilyn Ngwio nĩ memba wa Great Sisters, tambanasya yĩmwe, nĩthũkũmaa na Mwatũ FM, na nĩ mwini wa gospel. Shangwe na vigelegele. Kana nũndũ tũmew'a kĩwĩu na veo, ni kama tunawachukia na kazi zao. Tuwapigie shangwe na nderemo. Asante, asante, asante. All the time. Kwa masyĩtwa nĩ Mary wa Maĩthya, numĩte Kitui West, vandũ vetawa Mũtongu, na ngatoa site sya mbunge, yes, na kambuni ya Platinum Credit. Asante. Ĩĩ. Asante. Mũndũ ena kathĩna ka loan. Na ingĩ sya kwĩkĩa CRB. Syo wone. Mwĩtu asosu. Asante. Mavinda onthe. Mwĩaĩ nĩ mũseo. Mike iko chini. Mike iko chini. Mwĩaĩ nĩ mũseo. Watu. Na mavinda onthe. Mwĩaĩ nĩ mũseo. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Mercy Mweni. Nĩ memba wa kĩkundi kĩno kya Great Sisters. Na Mary tũthũkũmaa nake. Nyie nĩthũkũmaa Syokimau na Mbaitũ, ripota Kitui. Aha. Umĩte Kitui Central. Na ũtũlivoti o kĩndũ kanini. Wamina. Asante. Mwĩaĩ nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Mwĩaĩ nĩ mũseo. Nakwa nĩ memba wa kĩkundi kĩno. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Evelyn Nzau. Ĩĩ. Kwitũ nĩ vaya Mbusiani, Kitui Central. Nĩ mũtangaasi, nthũkũmaa Kameke N FM. Asante sana. Makofi! Mimi naonde. Asante. We, asante. Praise God. Mwĩna ũtanu? Mũno. Kwanji kuona ta mwĩna ũtanu. Piga nduru! Mwĩna ũtanu kũvika kũu. It's a blessed day. Nyie nĩ memba wa kĩkundi kĩno, kwa masyĩtwa nĩtawa Rita wa Mũthii. Witũ nĩ Kyangila, Kitui Central. Marilyn is part of us, na twĩ athime kwĩtha nake kĩkundinĩ kĩĩ kitũ. Kwĩna elĩ mate vano, twĩtha andũ 11. Atatũ mate vano. Yeah. Nyie nĩ ndakĩtalĩ, nthũkũmaa ngalĩko sya Mwingi. Asante. Kũitaa maũũ ta meva. Asante. Tuendelee. Twende kazi. Nesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Joyce Mwengi. Nyumĩte Kitui West, vandũ vetawa Mũsengo. Ona kwenye nĩ mwalimũ, lakini nĩthomethasya side sya Voi. Kĩsũngũ. Asante. Tũmakonange mbee. Asante, asante, asante. Asante. Ũndũ mwĩw'a, twĩthĩa twana twĩthĩa twĩ maingĩ. Lakini amwe ũndũ ĩwa mĩngĩ vaa na thũkũma. Mama akatana mũthũkũma kũndũ kwasa. Ĩla twonie mwanya nĩmo tũkie. Twetheka tũketũ celebrate vamwe na mwĩlĩ. Wona ma. Twĩna kana no asiekethie tukaseo. Marilyn nĩwe wĩthĩaa MC kũla kw'onthe twathi kyathĩnĩ. So, ũsu tũkũlanasya ĩ. Now that tũkie kwoo. Nĩtwakwĩthĩwa MC. So we are blessed to have her, yes, in this group. Naitwe Mugoya Mwathime. Na katika ministry yake aonekane. Mom, Steve, ndio ndo kusia kile kaseo. And we are so happy. Twaya twavona nĩ mũseo. Anono mukusia kono, the event is very beautiful. Yes. Anono very beautiful. So, chateke kile mwene. Atoki live. Asante. We are honored to be here. Ngai amwathime mũno. Asante. Nye ndiye official. Ndiye next time wa nini? Ni nene. Nakita kote lo ba yolo yolo. So, ĩtata kĩna natia, nani mwandikia.